Ntreḥḥab zi-wem ɣ ineɣmisen n tilivizyun n tmaziɣt zi Rrbaṭ, nsizwa s min day-s d iɣyasen. Jedda tedda ar ayraw n usuj di twarat wis 12 n tayemmunt icacen tameɣrabect tasaɛudect. Amrika d tmura nniḍen twekkadent x usuj-nsent adaf s lɛesker di Surya. Di Taza itwagg ij n unuji ɣ umcan umcummej n Buhedli d aseḥḍar n tayazt n teqbilt n Ayt Warayen. Ccellalat n Uzud d-yusin di liqlim n Azilal ttwassnen s unuji n imessariten ɣa-s waṭṭas aseggas amen imun. Azul. Ṣaḥib lǧalala Ajdid Muḥemmed Wis Sḍis issekk ij n tebrat i di iɛezza rwacun n unaẓur yemmuten iḍennaḍ Ḥasan Miftaḥ, i tuɣa yeǧǧan zi tseḍma n Jil Jilala. Mamec iɛezza di tebrat rwacun n lmerḥum, iɛezza day-s tseḍma n Jil Jilala d rwacun-nnes n taẓuri ameqqran, s wufqad n ij n unaẓur s waddur-nnes i tessrur taẓuri n tseḍmiwin n lɣa di Lmeɣrib di seggusa n 70 zi lqern iɛedun. Mamec issemɣar ujdid s waddur n unaẓur n lmerḥum deg iyyar n lɣa d ɛawed rexruq-nnes tiṣebḥanin, izid-as issitem jjennet d rreḥmet d lmeɣfira d ṣṣber i rwacun-nnes. Di Jedda, iwekked Lmeɣrib x ires n umawas n tmesrayin n berra d umyawaz Mass Saɛdeddin Lɛutmani di rexdayem n twarat wis 12 n tayemmunt icacen i yuɛran jar i Lmeɣrib d tmurt n Saɛudiya, di yeḥḍar umawas n berra n Saɛudiya ageldun Saɛud Lfayṣal, belli Lmeɣrib yazzu s tidet asirew di umsawaḍ i yeǧǧan jar i tmura s tnayen. Amsawaḍ i yeǧǧa yiweḍ ij n uɛraḍ lemliḥ deg iyan imsebḍan, am mamec issemɣaren iɣezdisa s tnayen x wayraw yeǧǧan d lfurṣa n umcawar n ubedder n tussna d yibriden n wecrac d umyawaz jar-asent. Mamec itwaraɣan yayazen n rexdayem d tademsa s usemɣar d wecrac d usirew di umyawaz n usebbeb d usimin n tenɛacin. Mamec ttuɣa twarat d aẓem tawat qibac i tɣuri n tmesrayin iteqqnen ɣa inamuren isaɛudiyen izedɣen di Lmeɣrib d imeɣrabiyen izedɣen di Saɛudiya, s tmaniwt x tmesrayin nniḍen ithimman iɣezdisa s tnayen. وهذا شيء مهم جدا. Tageldant tameɣrabect tsetnkar tagezzat i yimɣan i yidar umcan n Lɣuṭa di arrif n Dimacq. Mamec traɣa amaḍal ḥuma ad yaf cca ufekki zi ɣa iɣat aydud asuri s taqǧuq s mamec qqant rexruq n linsaniyet. Mamec iwekked waqqas i d-iffɣen x tamawast n tmesrayin n berra d umyawaz belli Lmeɣrib iḍfar s uxeyyeq yemɣar lǧaraim tineggura yessiwḍen ɣer lmut n ruruf di Dimacq d umseḍfar n ladila s usexdem n ssnaḥ akimawi i ɣa iǧǧa ufus day-s ɣer nniḍam asuri. Mamec i d-yusa deg waqqas aɛezzi n Lmeɣrib i yinni yemmuten deg waydud n Surya tawmat. Di lweqt i di twekkad Surya x belli ad tdafeɛ x ixef-nnes mara usin tr lɛesker n lɣerb, mamec twekkad x belli ɛemmas xas ttwaṭṭfen ladila n usexdem n ssnaḥ akimawi, itɣima waydud amaḍlan itwaggen x tmesrajt-a n tiyita n nniḍam asuri inamuren s ssnaḥ akimawi, ɣa ittsiɣi waydud n ddunec deg umcawar-nnes di ufuɣ n cca n ṛṛay iǧǧan deg umcan-nnes s wadaf s lɛesker x tmurt n Surya. Tmaniwt ak Ɛica Ayt Ḥejjaj. Tassast n Surya ur ta gis tban tifawt n ufukku. Imezwagen ar tzayaden ku ass d medden lli ittemtaten g kullu timnaḍ n Surya. Timizar n umaḍal sul mjaḥaden f ma ra yilin, Lmirikan tumẓ g wawal-nnes f ad tessexdem lɛesker. Amawas n ddifaɛ Chuck Hagel inna mas tamazirt-nnes tujad i usurif n lɛesker, ar teqqel ɣir s ma ra t-yini Barack Obama. Tizi n ḍḍedd tbedda Iran, innan mas asexdem n ssilaḥ g Surya ra yawi timukras ḥetta g berra, di ra izri lḥudud n Surya. D mas tirbaɛ n iɣewwaɣen ay isxedmen ssilaḥ lkimawi lli inɣan medden g tisggwin n Surya, maci nniḍam n Asad. Aylli ibeddlen g wawal iga-t Rusya, lli yaɣ ur telli ḍḍedd n usexdem n lɛesker, tessufeɣ uggar n 89 n inamuren-nnes seg tmazirt n Surya. Nniḍam n Surya, f iles n Walid Lemɛellem, amawas n berra, inna mas asexdem n lɛesker g Surya ur ra infeɛ abla Isṛayil. Tizi yaḍnin tjamaɛt tasdawit n Waɛraben tfel f nniḍam n Asad ssbab n lmut n medden g Ɣuṭa, tenna mas netta issexdem ssilaḥ lkimawi. Ar tḍalab tanammit imun ad tqelleb f ṣṣaḥt n ineɣmisen, skren ma ixeṣṣa yilin bac ad teḥḍu izerfan n ufgan g Surya. وقعت فجر يوم 21 Tmaniwt zeg ineɣmisen n umaḍal ad ten-neḍfam s tussna zi Filisṭin, Kungu Tadimuqraṭit, Afɣanistan d Sbanya, ak Lḥusayn Amazzal. Ra nsfaw ineɣmisen n umaḍal s uzzigzel ɣ tmazirt n Filisṭin, lli ɣ daɣ mcabaken iɛerrimen n imezdaɣ ad d iɛeskrin n Isṛayil, tizi lli ɣ nn daɣ tuki Isṛayil s yat taylalt tut leslminat irn tagut. Tfel dinaɣan ad lli ɣ ukan sul tzigzi Isṛayil ɣ tsertit n ukkus n wayda ɣa bennun tigumma n tezduɣt bla azref. Tessiksu tesnurayt n tmetti imun n imezwaga tirubba yusin ssilaḥ ɣ tegduda n Lkungu Dimuqraṭiya ɣass-ad, afad ad ttun ibekkaḍen iẓḍaren ad gin win imiɣ. Inna rad iserga ad ttyuḍfaren dar teɣdemt tamaḍlant, ma d-yucka ḍarat n imiɣ idu tigisa n kigan ɣ laḍruf n Guma ɣ tqbelt n tmazirt. Ma yutin 10 midden a mu ttukki tudert-nsen ɣ Afɣanistan, midden ad nɣan ayt Ṭaliban ɣ tagut n tmazirt. Ineɣmisen ad iwin-tn-id imsteggaren ɣ tesga-nn, inin mas ddin aɣanan gan wid iswurin ɣ iɣawasen iwatsen ad sfulkin tudert n imezdaɣ. Yacki-nn d ibekkaḍen ad ɣ tizi ɣ tḥiyalen isedwas imaḍlanen ad ffɣen tamazirt n Afɣanistan ɣ useggas n 2014. Ma yutin 1000 lhiktar n taganin ad ikemḍen ɣ tesga n Galicia ɣ tmazirt n Sbanya. Akmaḍ ad inker ɣ tagant n Pontevedra, iḍ-gam a iga ad akk icqan, gin imsteggar n tuggas-nsen afad ad ur tmatti lɛfit s tadriwin n imezdaɣ, tessexdem gis kigan n wanawen n imassen n ussexsi n lɛfit. Zi tmessi ɣa tneɣlit warat di temdint n Mṛṛakec, mani taɣac n tmessi tejhed aɛecci n iḍennaḍ n letnayen deg ijj n rristura maca yujden, tamesrajt ay d-ijjin tixeṣṣura di 12 inmɣan, tabrat uɣadi n nican txeṣṣura deg iwdan, trur-d ɣ umserqi n tesrukat n trisinti. Uɣawan iwumi tesra ssulṭat lmaḥalliya n Mṛṛakec zi tmessi-a yaɣin, mmuttyen pompiers d pulisya ɣa umcan di taɣa, ibedden x tmesract n usexsi n tmessi yeqqimen ar tisɛatin timezwura zi wass-a. Uxuxzis n umsagar anamur wis tmenya n Ayt Warayen tegga tamsmunt n iɛerrimen n Bni Fendel ij n wawar x lmusawat di ddustur amaynu. Mani tuɣa amrara n wawar x imar n umnaṣef ɣa wani hnayn iseggusa x ddustur n 2011, mamci tuɣa wawar x imar n temɣart n temdint d barra-nnes d ucrac-nnes di tudert imunen. Reportage Saɛid Lbuɛzawi d Amin Buyenguren. Amsasa neɣ d lmunaṣafa ay d-igan awal ɣef ittumrara rray i tinawt-ad, yeḥḍer cigan n imerza n yiger n tsertit, s umata taḍart n sin iseggusa yezrin xef umenḍaw n 2011, mani yuḍ usenfar-ad d isiggura ittyassan s itturcmen. المناصفة يجب تنزيلها. Amsasa ixeṣṣa ad yili iɣba, ur id ɣas ɣer win iɣran, maca awd i iɣerman n berra, ur ta yelli umsasa ger uryaz d tmeṭṭuṭ. Ɣef uya-d la ttiniɣ mas amsasa ixeṣṣa ad ibdu zi Lmeɣrib daɣ iɣban. Iḥtaj ad yili umsasa iḥeqqan, ad neddu dix s tsuraf ɣer dat. المغرب العميق هو هذا، يحتاج إلى مناصفة حقيقية على هذا المستوى، ثم بعد ذلك بطبيعة الحال نمضي في المراحل التي تمر إلى الأفق. وحاولت من خلاله أنني نعتبر المناصفة اليوم يعني أفقا. Ḥawleɣ ɣef ad iniɣ mas amsasa ass-a d tawargit ur tenni ad tili ɣas mec deg-s llant ccuruṭ iḥeqqan, zi-dina lqiyam jaj n ugdud. الشروط الموضوعية ومنها يعني تطور القيم داخل المجتمع. Amsasa i rray n imruy-ad ur id ɣas ger uryaz d tmeṭṭuṭ i imurra, maca i kull tisgiwin n tudert. Ad ttubḍun imurra s umsasa ger kull imezdaɣ n tmazirt, ittuc-as i tmeṭṭuṭ amur testaḥeqq ammas-nsen, i tenna lxedmt d ussammun s rray. البعد الاقتصادي للمناصفة، ما يمكنش تصور أن بلاد كتنتقل ديمقراطيا. Imal admsan n umsasa ur inni ad yili mec tamazirt-ad la tmuttuy i tmaṭṭa n ddimuqraṭiya d uya-d ur ibayn. D uɛawd n beṭṭu n lxir n tmazirt-ad d ussammun n tmeṭṭuṭ i tdemsa. Adday nini tameṭṭuṭṭ ur da ten-nbeṭṭu, maca assammun n cigan zig-sent, iɣran d tinna ur iɣrin, i isenfarn imeẓẓyan d ixatarn. Aya-d axef ixeṣṣa ddula dig-s teg tizemmar, teg dig-s lkuṭa. مشاريع صغرى متوسطة كبرى، خص الدولة تعمل مجهود. هنا يمكن تعمل الكوطا. Tinawt-ad teqqen awal xef mas ixeṣṣa ay ituɛawd uraɛa i lmenḍuma n uselmed iɣin ad icya ljil d-yulin, yumen s umsasa ger iwtman d tewtmin, ad asin awd ikabar n tsertit tamassayt-nsen, afad ad bḍun s umsasa ger kull wis yamun dig-sen. Ad neqqim rebda di temdint n Taza, uɣawan i tmanyin iseggusa x umcumbec n Buhedli, itwagg ij n unuji ɣa umcan i di yemsar umcumbec-a wanita, d aseḥḍar n tayest n tqebbal n Ayt Warayen qibac i uḥewwas aspanyu. Reportage Saɛid Lbuɛzawi d Amin Buyenguren. S lemsibt n uktuy wis 90 n imenɣi n Buhedli i useggas n 1923, ger teqbilin n Ayt Warayen d listiɛmar n Spanya, tga tmesmunt n iɛerrimen yan umuddu ɣer leɛwari n Buɛali d Buhedli, i jran imenɣan-ad. Leɛwari i ttuyafan cigan n winna d-iqqimen zi rṣaṣ ad iskin serkatn i lweqt-nna. U nhar-a tewṣel ɣer jemɛiyat iɣri n ij n lmejmuɛa n winat, ij n lmejmuɛa n ccaḍaya n lasliḥa, yeɛni ṭṭrufa n lqadayef n winaten ija testeɛmel Fransa ḍedd imeɣrabiyen. Gwa annawi kid neɣ lmetḥaf, nessars-it dini, u asen nnig dina lbiṭaqa bi anna qar ḥwayej-a, witen deg udmam, witen deg ɣaben n Warayen, u mani cehden bi anna manṭiqa-ya haqat ljabaliya, rant ad tessel lmuqawama, u jahden iwdan-in, jahden ḍedd listiɛmar. Ayenna zi iɛedda zi tmeskt n lmuqawama ger Rrif illa i lmetḥaf daɣ n Taza. Lmetḥaf zi kku umuddu ɣef ad sittuc usefser zi tenna illan i inebbaḍen ɣif sellan xef umezruy isul la t-id ictti umeẓẓyan d uxatar i temnaḍt-ad. هاد الغرض من إنشاء هاد الفضاءات المتحفية هو أولا وقبل كل شيء التعريف بتاريخ المقاومة وبفصولها وبأنواعها وأشكالها، وذلك من خلال مجموعة ديال الوثائق المعروضة، وكذلك الأدوات والأسلحة اللي كانت استعملت في عمليات المقاومة وجيش التحرير. Ar itɣimi imenɣi n Buhedli yukk zi yimenɣan iggudin i tsmuṭṭa n Rrif, iɛawen afad ad ittusɛid wacal zi ufus n listiɛmar n Spanya. Imenɣi munent ciyyan n teqbilin n Ayt Warayen, iɣin ad ibedd g udem n Spanya uyar n 17 n useggas. Cellalat n Uzud i d-yusin i liqlim n Azilal, itaggwajen s 150 kilumitr x temnaḍt n Zremḍ n Mrakkec, u s 20 kilumitr x temdint n Bni Mellal, u amcan-a ɣ iǧǧa ij n riq imseffḍa di tcuni-nnes, itwassen di Lmeɣrib s wemcan ɣa tnujiwen imsariten s waṭas aseggas amnimun. Reportage Fatima Buṣebri d Yasin Aḥuga. Cellalat n Uẓud deg cellalat iɣudan ciyyan i tmazart-nnex. La ɣur-s tteddun imarrayen zi maggan tanila, la ɣur-s tteddun awd zi tmizar n berra. Ur id ɣas uzmez n unebdu, macan awd xtiɣ zi n useggas i d-xdat tilin imarrayen ad fewjen, zrin yan uzmez iɣudan ammas n imula d ṭṭbiɛt. الفرصة عندنا صغار أوزود. Iɛjeb-aneɣ umcan-a aṭas. Ttmenniɣ ad ɛedlen ktar, ḥsen zi man aya. جيت باش نشوف الشلالات ديال أوزود، عجبوني بزاف، والبلاد ديالنا الحمد لله فيها ما يتشاف. جينا نزوروا هذه المنطقة، هذه من أحسن المناطق في المغرب. صراحة نفتخروا بها وشرف لينا وبلادنا زينة. Ciyyan n medden ay d-isfayaden zeg cellalat n Uẓud, llan winna yan isenfar n lqhawi, ar ssujidan lanwaɛ n wučči i imarrayen, ilin winna d assaran itsen s leflukat afad a hen-ṣṣiwḍen ad annin kuci idɣar n Uẓud. Texdam deg leflayka, thenna luqt, illa kra, illa rrwaj deg ṣṣif-a, ddan-d medden, llan ayt Rrbaṭ, llan ayt Ddar Lbiḍa, llan ayt Lmeɣrib kulci, llan ayt lxarij. جيت من كازا لأوزود، عمري ما جيت، أول مرة. ملي جينا لهنا عجبتنا هاد البلاصة، الفلايك، وبغينا ندخلوا لهنا باش نكتشفوا هاد المنظر زوين وسط الشلال والمناظر. Ad nsukti mas tamnaḍt n Tadla Azilal zeg temnaḍin ittwassnen cellalat n ad tfɣen zi ɛari. Zzisen win Uẓud, d win Ɛin Aserdun illan i temdint n Bni Mellal, d win Tamda d Bugndaz illan i temdint n Zawit Ccix. Cellalat n azid asfayadent yiran n tfellaḥt d ṭṭbiɛt s wabda. Ar sfayaden zzisen dix iwellaɛen n tmarrayt n yidurar d waman d tzizut d wis irezzun xef rraḥt. Anmuti n Buzniqa mani itwabḍa wurar iɣ iǧǧa yisem n yiksan d imennayen, iɣ ad ɛezfen tiṣlmiwin n tburida zi marra iɣezdisan n tmurt-nneɣ, iǧǧa idwer ɣasen urar-a itwaggen kura anegaru n useggas n tyarza d ij n lɛada innumen. Mimun Ṣṣufi. Lmehrajan n Buzniqa si lmehrajanat imeqqranen di temḥizwar n yiksan. Lmehrajan umi qqaren الخيل وخيالة, itban d ij n tteqlid d ameqqran, ɛdun xas aṭas iseggusa d iǧǧ itett. Lmehrajan itwag di mkul aneggar useggas, xmi irrun ifellaḥen lɣella-nsen. ودابا الكبير بن ديهاج عبد الملك. ويمكن لي نقول بكل افتخار. Wniti d ass aneggar n lmehrajan, wenni inejḥen aṭas aseggas-u si marra iɣezdisan-nnes, amecnaw amḥizwar n yiksan d-yusin si mkul iɣezdisan n tmurt. اللي هي من المغرب كله. المهرجان كان عبرة. Lmehrajan tuɣa d ij n lɛibra si tjiht n ttenḍim-nnes, iwdan reḥben zzin ɣ aṭas n tcin d yiksan-nneɣ. الضرورية موجدين هالخيالة ومهلين فيهم وداك الشي كله هو هذاك. ثالث معرض كنشوفوه بحال Lmeɛriḍ tuɣa yecna si tjiht n ttenḍim-nnes. Thellan din ɣ aṭas n tcin d yiksan-nneɣ. Ur iɛeddu lmeɛriḍ bla ma d-ssecnen ifellaḥen lɣella-nsen, amecnaw lqeṭniya iɣemmin di tmurt-nsen d uḍil n tjiht n Buzniqa. S tafat ad niweḍ a unggaru n uɣmis n wass-a, ɣawani cwayt a tirim akerḥar tuj-nnak Ṣalaḥ Bulla, n tjakni wdir aman d rehna.